Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yet lĕ abih bang ta ƀuh lĕ hrơi anai lĕ jing hrơi tơjuh, lơ 23, blan 7 thun 2023 anai. Yua anŭn tui ta ƀuh kơ anai kâo kiăng tơña biă, ră anai hmâo anih pơ krĭng Việt Nam mơ̆ tơlơi rŭng yơh, kơ tơlơi ƀing čar tač rơngiao trŭn pơ anih Hà Nội. Yua hiư̆m pă ih ƀuh ră anai djŏp plơi, djŏp krĭng ñu tuh ling kahan wai lăng kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Yua hơget, kiăng ih ƀuh. Snăn msĕ si tui hlue kâo ƀuh anŭn, msĕ si ñu huĭ kơ tơlơi klă sĭt hŏng tơlơi ñu juă ngă ƀôn sang yua dah thâo ñu trŭn nao ti ala čar Việt Nam kơ yua arăng tôm nao, pim tôm hăng mŏ ană, phung arăng tơjuă sat hrơi phung sa mlan năm dih anŭn. Snăn djŏp, djŏp krĭng yơh ñu, msĕ si ñu tuh lăm kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tuh lăm công an anai dih, ñu brơi ƀôn sang, brơi ƀing phái đoàn mŭt ôh, lăm YouTube ôh, lăm čih čang phung ñu pia anŭn, ƀôn sang anŭn tơ anŭn. Msĕ si arăng pia anŭn tơlơi anai ñu huĭ kơ tơlơi ƀôn sang tiết lộ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơm juă ngă sat kơ plei pla. Snăn anai ñu kăm khă ƀu brơi mŭt ôh lăm plei pla. Samơ̆ tơlơi anai anai, yua dah ta pơmĭn kơ abih bang ta ƀuh hơdră kơ ñu ngă ñu hơgăm mơ̆ hă, ƀơi anăp quốc tế hă, ƀơi dah anăp plei pla, ƀơi dah ñu tŭ ngă kơ ñu pô, tui ih ƀuh. Ñu hơgăm mơ̆. Tui si anŭn tơlơi anai tui si kâo pơmĭn anŭn. Arăng kiăng đánh giá bruă kơnuk kơna cộng sản ngă, tơm juă ngă sat sĭt yơh. Kơ yua anŭn ñu tơl ñu ƀu brơi, ñu ƀu brơi ƀing phái đoàn, ƀing nhà báo, ƀing UN ñu mŭt. Ti krah Klak, ti krah Pleiku Gia Lai. Tui si kâo điện thoại hăng ƀing găp kâo ti krah Phú Yên sĭt anai. Djŏp, djŏp ñu dŏ kah, ngã tư ngã ba ñu kah čih, ñu huĭ ƀing phung anŭn mŭt. Snăn drei ƀuh, msĕ si mơ̆ng thun 16 truh kơ 23 anai drei ƀuh tui si ƀing Liên Hiệp Quốc ñu laĭ Việt Nam vi phạm nhân quyền, vi phạm tôn giáo rất là trầm trọng. Anŭn drei ƀuh anai msĕ si truh kơ hrơi 11 mlan 6 anai tơlơi kơ tuh phao pơtuang. Yua si tơlơi tuh phao pơtuang, yua si tơlơi čang ôh, yua tơlơi mơ̆ tui tŭ ăn ôh. Yuăn pia tức nước vỡ bờ, snăn yơh mơ̆ tơlơi truh ti ala čar Việt Nam. Snăn tơlơi ur triu ti čar Mi, hruê 10 mlan 7 dih anŭn kơ tơlơi msĕ si khua Yuăn ñu pô kŏm jing tơlơi ur triu anŭn. Snăn jing tơlơi ur triu anŭn jing mơ̆ 15 čô mŭt ti ñu pia Quốc hội Mỹ. Snăn anai hĭn Quốc hội Mỹ, Hoa Kỳ trŭn nao ti ala čar Việt Nam jăm brơi. Ñu pia xác minh cụ thể. Leh anŭn ñu čang giám sát cụ thể čang nao tơl pưk tơl sang ƀu kơnuk kơna ƀu brơi ôh. Jing ih lŏ tơlơi anŭn, cách msĕ si ngày 20 ñu trŭn nao ti Hà Nội. Ƀiădah ngày 10, 17, 18 anŭn, tơlơi kơnuk kơna ñu thâo leh ñu tuh khăn leng leh. Drei ƀuh ti một đoàn ti ñu nao. Ôkê. Yua anŭn bơni ih lu kơ tơlơi anai ta ƀuh yơh, abih bang kơ ană ƀôn sang ta hă anai lĕ lu mơnuih, lu anih, lu tring yơh, tơlơi rŭng yơh. Mă mơ̆ng kơ Kon Tum truh pơ Phú Yên, tar ƀar mia boh kwar tơpơngư. Yua leh. Yua tui hăng ta ƀuh hơdră anŭn lĕ brơi gah anih huyện Đắk Kơ, jing hrơi tơm brơi ñu kơ lĕ, hrơi anai kơmơi ka hmâo hiăp ñu ôh. Ƀing ñu kơnuk kơna Yuăn anai lĕ iâu pơƀut gah Gia Lai, ñu iâu lĕ thôn trưởng anai, chủ tịch xã anai, pô hăng mŭk khua plơi anai. Yuăn iâu Gia Lăng anŭn, lăm sa boh plơi klâo čô ñu iâu, sa boh huyện. Ñu nao anŭn lĕ nao črông sai kơ bruă găn kiăng nao bưp hăng ƀing tổng lãnh sự leh dŏng ƀing thông tin báo chí quốc tế. Nao bưp, nao truh trung ương dih, lăm klâo mlam ñu truh dih, mă mơ̆ng ngày 20 tơm ñu nao. Mă ngày 19 ñu nao, truh pơ ngày 22. Truh ngày 23 hrơi anai ñu glaĭ yơh. Yua anŭn anh thông tin anŭn anh ghi dih. Mơi hmâo mă leh dŏng mơi dah abih bang, ta či dah kơ ană ƀôn sang ta thâo. Yua anŭn tui hăng ta ƀuh ñu rui anŭn lĕ tui hăng ñu rui ƀơi kâo sơ qua đôč ka tŭm klă ôh. Ñu rui rui ñu hlâo ñu nao lĕ ñu hmâo brơi hră ñu čih kơ čoh ƀiă yơh. Răk hrăm thâo tơlơi anŭn kah tui anŭn hiăp ƀơi tơpul báo chí kơ nước ngoài. Mrô sa hơget ñu lĕ mơi hăng tĭp hăng Yuăn mơi kiăng mă yua hmâo Yuăn anai hmâo tơlơi tĭp ñu lĕ. Hmâo Yuăn anai hmâo mơi hmâo sum ao čôt. Hmâo Yuăn anai ană biă mơi hmâo sang hră anŭn ñu lĕ. Anŭn nội dung ñu čih anŭn. Brơi snăn tha plơi dŏ. Pă anŭn sat kâo ƀuh mơ̆ng kâo lăng YouTube hă, Facebook kâo ƀuh. Sat čô Jrai ñu lĕ, ñu bơni kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu lĕ. Tơdah mơ̆ anŭn ôh, anăk Đêga mơi thâo lĕ hơdip ôh. Sat kâo čang klao, kâo klao, kâo klao. Tơlơi anai msĕ si Yuăn pia ñu sắp đặt kơ phung, ñu msĕ si laih anŭn ƀing Gia Lai, laih anŭn ƀing thôn trưởng, laih anŭn ƀing chủ tịch xã, chủ tịch thôn. Ƀing tŭ ƀing phái đoàn Mỹ, laih ƀing nhà báo, laih ƀing UN, brơi wĭt kơ phung anŭn či mơ̆ng tơlơi tăp năng, laih anŭn tơlơi tăp ngữ Việt Nam. Tơlơi anai mơ̆ng tơlơi tơm jua ôh. Či čang bruă anŭn drơi ƀuh, anai hĭn msĕ si drơi ƀuh anŭn, thêm thêm, tơlơi arăng anai mă thêm, laih tơlơi mơnuih ñu trả lời thêm. Msĕ si kơ điều ti Hoa Kỳ ƀing anŭn Washington DC, ngui tuyên, phái tuyên nao pur, tơlơi kơ tlŏm ta, msĕ si tlŏm ta. Ta sa ñu laĭ anŭn čang pơkhul hơjăn, anăk đơi gah gah đơi. Brơi Yuan wĭt pơ Hà Nội dih, čang ôh, kơ dua hăng kơ đao. Ƀing ngă, ta tlŏm msĕ si drơi ƀuh, kơ mơ̆ng tơlơi phung tơlơi ta tơlơi anai. Lăm anŭn ñu mơ̆ tlâo ngôn ngữ, ngôn ngữ nĕ đe ta, sa lăm ñu dui dui lăm ngôn ngữ Anh, tlâo ngôn ngữ. Ƀơi ta truh dih, tơlơi ñu anai mơ̆ nao sem lăng, ƀơi djŏ, ƀơi ƀuh tơlơi anŭn rất là rõ ràng. Yua mơsĕ anŭn anai kơ tơlơi ta ƀuh mơneč kơ tơlơi Yuan anai lĕ, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta rơnŭk hlâo dih, rơnŭk anai ƀu hmâo phara ôh, ñu dŏ kéo thời gian, ñu anŭn dŏp anŭn nao yơh. Ñu ƀu thâo ôh, ñu rơnŭk anai rơnŭk thời buổi 4.0 lĕ hĕ, tui ta thâo. Ñu mĭn hơgăm čih, samơ̆ ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu ngă kơ anŭn kơnơ̆ng prai kơ ñu pô đôč. Yua dah kơ hội anai lĕ arăng tơbiă ñu mơ̆ng danh sách đen CPC dah, arăng ƀu brơi ñu dŏ mơ̆ng tơnŭn dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng tơpul group tơ ñu, črông sai mơ̆ng anih Quốc hội Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng kơtưn lĕ mơ̆n. Yua anŭn hơdră anai lĕ ană ƀôn sang ta brơi tui ih tui hmâo hră mơ̆ng čăt ngao ayŏng adơi tơ mơ̆n ih drơi. Kiăng ih hăng kâo, ih Thanh, tlâo ayŏng adơi kơ ta mơdah mơthưr ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi anai ta mơdah abih laih, ñu brơi đơđang ta brơi ră anai mơnit anai, ta brơi rơkâo mơdưh kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Anăm brơi kơ ñu rŭng, laih anăm huĭ hyưt ôh, yua dah mông anai lĕ mông arăng tŭ mă bruă kơ ta laih. Yua anŭn, khă dah Yuan ñu tui ta laih anai ñu găn huyện dih, găn huyện anai tơ mơ̆n, tui ñu iâu anŭn arăng ƀu tin tưởng ôh, tui quốc tế dih. Arăng ƀu tin tưởng ôh, arăng, ñu trŭn, ƀing ană ƀôn sang ta hiăp, mơsĕ hăng tui ñu brơi anŭn. Yua dah ñu brơi hiăp anai ƀă, Kon Tum, ñu iâu, Gia Lai, Đắk Nông, ñu iâu, Đắk Lắk, hmâo mia boh kwar. Ñu iâu pơƀut, lăm čơpôh pơƀut anai ñu hmâo tlâo čô, tlâo čô. Ñu ƀu dah, ñu hiăp kơdơ̆ng brơi kơ ñu. Samơ̆ tui hăng sơkai pơkŭm piao anŭn lĕ ƀu dah pơhiăp anŭn lĕ ñu lĕ mơi ƀu thâo hiăp krăn ôh tơlơi hiăp ƀing anai hlơi ñu. Yua anŭn ta ƀuh hrơi tơm brơi kơ hmâo mă anŭn, anai ñu tlăm kơ tơm hmâo mă, ta hmâo mă lu hloh, kơ tơlơi pơhing anai lĕ, mơ̆ng anŭn tơlơi ñu črông sai anŭn hŏp anŭn. Anŭn ñu ƀuh, tài chính kơ Hoa Kỳ, kơ jang, jang ngăn, ñu bưp kơ ñu, ñu hŏk mă Cộng sản anai. Ta ĕt lăng kơ dah mơ̆ tơlơi video anŭn ƀiă kơ trĕč. Ñu ƀu thâo ôh tài chính Hoa Kỳ trŭn yua hơget ñu trŭn. Ñu thâo Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu lĕ anŭn, anŭn găp tơ ñu pôl kơ ñu ôh ñu lĕ. Mi ƀu djơ̆ ban tơ ñu ôh. Yua hơget ñu xác nhận ñu thâo krăn ñu lĕ Mi ƀu djơ̆ ban tơ ñu. Ñu ƀuh Mi hlâo tơ Mi lui kơ ñu. Yua anŭn ñu lĕ Mi ƀu djơ̆ thành ban thành viên tơ ñu ôh. Cộng sản anai lĕ. Kể cả Trung Quốc mơsĕ mơ̆n. Anŭn kơ anai. Samơ̆ drơi ƀuh tơlơi anai jing mơsĕ si brơi dih drơi ƀuh laih. Tui si mơsĕ si, lăm đài Mi, ñu laĭ anŭn, Việt Nam vi phạm lăm tơlơi phiăn CDC, tui si ñu jing, ƀu lĕ mŭk. Tal dua, ană ñu, hrơi, năm hrơi tơjuh, năm tơjuh ƀing anŭn, arăng pơhiăp ñu, Bảo an Liên Hợp Quốc. Kơ lĕ či đăng ƀuh lĕ či čang hành động ñu ngă, mơsĕ si, ƀơi anai hĭn mơ̆ng hrơi 21 truh hrơi 22, 23 anai. Ñu, phung phái đoàn Mi čang trŭn nao tơ Gia Lai, čang nao giám sát, xác minh lăng, kơ lĕ truh ti Gia Lai mơsĕ si, ñu mơ̆ mă mơsĕ si báo cáo, báo cáo đĭ mă. Ƀơi anŭn čih, ƀơi anŭn jing, ñu mơ̆ nao ôh lăng gang, rơnŭk rơna gang, brơi nao, jing ñu khẳng định lĕ tơlơi anŭn ñu sĭt, ñu dah, truh sĭt. Snăn ñu mơsĕ si ñu čăp tơm, mơsĕ si phung, ñu laĭ anŭn phung Gia Lai, laĭ anŭn chủ tịch, phung thôn trưởng, mơsĕ si pia anŭn phung ñu, ñu ta ai, mơsĕ si kơ ƀuh sa video, đi lặp đi lặp lại. Ñu laĭ anŭn tơdah mơ̆ mơ̆ đảng, mơ̆ mơ̆ nhà nước, ñu mơ̆ đảng, đe mơ̆ lăng tiếp ôh. Anŭn kơ mơ̆ mơ̆ đảng, mơ̆ mơ̆ nhà nước, anăk đe mơ̆ tơlơi ngă hĭn. Video. Mơ̆ tơlơi ngă. Đảng mơ̆ anai ñu tơlơi ngă đe. Săn kơ. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, ta ruă ruai tơ ayŏng adơi ta anai lĕ ta ƀuh tơ hăng Yuan tơ kơ lăng hŏ, thông tin, djăp thông tin báo chí nước ngoài, trong nước, ngoài nước. Hơnai lĕ ƀing Yuan hơnai ñu bĭt tơ ƀăng ƀăng tah. Hơnai rơmông anai nit anai ñu kơdơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu plư kông ngăn, đa ñu plư mơ̆ bruă mă. Nhất ñu điểm nóng nhất hơnai lĕ ñu kơñăm ƀơi anih Tây Nguyên yơh. Anŭn mơ̆ng thế giới anai yua hơget ta tŭ thâo pơñen mă kơ ta pô. Prăng trŭn kiăng anuih anih trŭn Tây Nguyên mơ̆n. Mi trŭn ƀơi Tây Nguyên mơ̆n. Yuan kiăng trŭn Tây Nguyên mơ̆n. Ta anŭn ta pơmĭn kơ ană ƀôn sang ñu tơƀuh kơ tơlơi anai. Ñu tơhuĭ nanao yơh. Chính thức Tây Nguyên lĕ ñu iâu màu mỡ của thế giới. Kơ tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi mơak, tơlơi trăm kơnăm lu ta ƀuh. Samơ̆ kơ ƀuh ayŏng ƀôn sang ta lĕ lu yua tơlơi huĭ yơh. Hăng tơlơi lu tơlơi hơngah lu mŭt tơlơi Yuan. Ƀing ayŏng adơi ta nao djai lăm lơ 11 blan 7 anŭn ta ƀuh laih. Kơ tơlơi djai yua khăp kơ lŏn čar. Anŭn ră anai arăng hmâo mă arăng truy quét pih tui hăng ñu lĕ mơ̆ng blung ñu lĕ Y Tuen kơ ĕh. Samơ̆ anai ƀu djơ̆ Y Tuen ta Y Mut dơ̆ng cầm đầu. Kiăng tơ lời khai ñu lĕ Y Mut yơh, brơi phao, gum gôp phao, lĕ tơ̆ng brơi phao, brơi iâu mơnuih mơthưr. Samơ̆ thông tin anai hiư̆m pă tui ih ƀuh? Chính thức tui anŭn mơ̆ ƀôdah ñu bịa đặt mă? Bởi vì cái tin tức này msĕ si hơnah tin kơ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam mơ̆n. Msĕ si mơ̆ không đáng tin cậy 100% mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta thông tin anai msĕ si, ih ƀuh yơh, thậm chí kâo msĕ mơ̆n. Tơlơi pơnah răm ti Ia Hlêu năm 2019 hă. Pơnah răm, chín anŭn. Pơnah răm, anŭn ñu lĕ kơ pơnah răm kơ Ia Hlêu anŭn msĕ si ñu lĕ trường thần học tại Ia Hlêu do mục sư Mạch Sanh tổ chức anŭn ñu lĕ trái phép nhà nước chưa công nhận. Snăn mơ̆, tơlơi blŭ anai brơi blŭ lĕ sai. Snăn mơ̆ tơlơi blŭ anai, blŭ anai kâo mơ̆ lĕ, anai blŭ ñu lĕ kơ ñu chỉ đạo. Ayŏng adơi prăk ih, ih mŭt tui brơi 800 triệu brơi AK, brơi R, brơi phao KC lĕ phao cạc bin. Anŭn či, ih lăng anai anŭn tui lĕ trình độ văn hóa, kơnang khiu ñu mŭt kơ lăng kơ mơ̆. Biă dah anai, či čang tơlơi blŭ ñu kơ mơ̆ tin đây 100% mơ̆n. 80% mơ̆n tin. Biă ñu tơpă ngăn, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu tơpă ngăn ƀing Liên Hiệp Quốc, ñu dŏ blŭ snăn mơ̆. Tơlơi thâo tin yơh. Yơh. Yua anŭn tơlơi anai tui ta ƀuh, kơ anai ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ñu jing ta ƀuh tơlơi hiư̆m biă anai ñu pơhiăp anai lĕ jing ñu ƀu djơ̆ ñu jing mơnuih mă bruă kơ ană ƀôn sang ôh. Ñu anai lĕ jing kơnah kơnuk kơna, mă bruă kơnuk kơna lĕ, jing kơnuk kơna ĕp ñu brơi ñu blŭ msĕ anŭn. Yua jing ñu lĕ đại diện kơ ană ƀôn sang ta ñu mĭn anŭn. Ta biă anai ñu iâu gah hội phụ nữ kâo đaŏ, kâo pơmĭn lăng anŭn. Sa lăng lĕ, kơ tơ ñu pơ lĕ Y Mut kơ, pơ Y Mut ƀu hmâo ur krao, hmâo kơ Y Mut ƀu hmâo tơpul hăng arăng ñu. Anai yơh. Sa hiư̆m pă liên quan Y Mut kơ. Yua kơ tơlơi ur krao lăm lơ 10 blan tơjuh, ƀu ƀuh anŭn nao. Pơ Y Tuen đôč nao. Ih ƀuh yơh. Sa tơlơi sem kru kar kaĭ mơ̆, tơlơi sem kru anai mơ̆ pă kơ biă. Tui ñu lĕ Y Sol ĕh. Tui Y Sol ñu lĕ. Samơ̆ Y Sol ñu hiư̆m pă ñu biă lĕ, biă ƀu biă ôh lĕ mă bai dih, biă lĕ kim ngăt đing ngăt. Anŭn ñu lĕ sơkai Y Sol anai lĕ. Y Sol yơh, zik zai hmâo tài trợ mơ̆ng čar tač rơngiao. Leh tơ̆ng hmâo kơ tơlơi ñu yua anŭn prăk leh mơ̆ng čar tač rơngiao yơh, tài trợ brơi ƀing anai tui ngă prăk. Yua ngă yua kơ prăk đôč ƀu djơ̆ ñu ngă yua kơ tơlơi tơkăng trong sao. Tui mbah Sol anai lĕ ñu pơhiăp lĕ. Ñu lĕ ih ngă anai mơ̆ či brơi ih biă đuaĭ pơ rơngiao. Samơ̆ tơlơi anai kâo ƀuh anŭn tui ih mĭn hiư̆m pă. Ƀing ană ƀôn sang ta ngă yua kiăng prăk hă, kiăng kơ prăk hă, ƀôdah kiăng đuaĭ čar rơngiao, ƀôdah kiăng khăp lŏn čar. Ih ta čun ană ƀôn sang ta. À, snăn, tơlơi anai kâo ƀuh lơ đầu tiên Yuan biă anai, tơlơi lơ anŭn kâo ƀuh jadi niềm tin. Ñu lĕ niềm tin kơ pô cầm đầu. Anŭn lĕ yơh. Niềm tin kơ mơ̆ sa čô mơnuih lŏ, ñu lĕ kơ cầm đầu. Lĕ sĭt ngă, lĕ tơm kơ Yuan sang truh Thái Lan, ñu lĕ kơ kuing ƀun dap. Ƀu yơh. Bơm prăk biă anai dih mơ̆ng čar Mi lĕ anŭn Y Sol. Y Sol ƀu ƀuh, ƀu ƀuh Y Sol, ñu lĕ mă Y Sol, Y Sol. Lĕ truh anai, ñu lĕ kơ sa pô ñu lĕ. Ñu lĕ sa čô ñu đĭ kơ Đêga dêh mơ̆ ni tŭ kơ plon. Lĕ anai sa čô ñu lĕ phung Việt Tân anai, phung Việt Nam Cộng Hòa lĕ phung ñu biă, người yêu người Việt lĕ snăn ñu biă. À, cuối cùng anai hĭn ñu lĕ anai lĕ cầm đầu. Anŭn kơ niềm sexy anŭn, không đáng tin cậy, tin thì không đáng tin cậy 100%. Biết đâu mà lần Yuan biă. Đa mơ̆ ăn tin cậy. Ƀu djơ̆ anŭn yơh, kơ ñu jing sexy, à, phung phái đoàn đang trŭn nao giám sát, từng sang, từng sang, ñu biă ñu hại. Anŭn, từng gia đình anŭn bị hại anŭn. Là khu vực anŭn ñu trŭn nao. Yuan biă khŏt tăt kơ tơ̆. Anŭn tơlơi ƀuh yơh rõ ràng mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản, đang áp tơ̆ juă anăp Đêga dêh, sexy tŭ tơ̆ tŭ mă. Ñu jing tơlơi thâo kơ Campuchia. Anŭn. Tơ anai hĭn ñu lŏn ta, tơ̆ng čĕ lŏn ta, tam ƀing kơnuk kơna. Tơ anai hĭn sexy ñu mă cơ hội anai sexy ñu čăm jing anăp Đêga dêh. Tơlơi hla kơ pô ih mă anŭn tơlơi ƀuh. Y Tuen mơ̆. Leh anŭn đôč em sexy lăm brơi phung Campuchia leh phung ană čư̆ anŭn ur rơyâo ăt djă hla kơ Đêga. Kơ mă. Yơh, yơh. Yua anŭn ta, tui ta ƀuh, à, kơ anai ta lĕ ƀuh, à, tơlơi thông tin cộng sản anai lĕ ñu đưa ra ƀuh mơ̆ djơ̆ hăng tơlơi phiăn chính thức ôh. Lúc thế này, lúc thế kia, anai yơh, ƀuh hiăp Yuan lĕ. Pơ thông tin anai pô anai kơ păn kŏ mơ̆. Ƀrư̆ hrơi lĕ pô anai lăng quan kŏ. Ƀrư̆ hrơi pô anai tổ chức ƀu thâo ñu bằng chứng ƀu hmâo ôh jing. Sa, dua dong lĕ mơ̆ng lăm tlam ngày 24, tlam anŭn lăm, à, ngày 11 anŭn. Mơ̆ng mlam anŭn ñu đưa tin ra là lúc 2 giờ. Đưa tin hiư̆m pă ñu lĕ hmâo xe jeep. Tơgŭ mơ̆ng ñu đăng ñu pô ñu gỡ ba lần ñu gỡ video. Mơ̆ng lúc kâo hmâo kang, či lĕ xe jeep, xe jeep mơ̆ng pă tơbiă. Yua anŭn ta ƀuh anŭn, ñu ƀu găl ôh, chính thức mơ̆ng anai lĕ chính ñu áp đặt brơi kơ ană ƀôn sang ta. Kiăng ñu giải phóng, kiăng pơnah kơ ană ƀôn sang ta anŭn lah. Kiăng ta kơ ƀuh anŭn. Tơdah ñu či ngă yua lợi dụng về tôn giáo ñu hmâo mơ̆t lĕ găl lah. Buộc ñu brơi. Sử dụng tui lĕ Sol anai yơh. Tuh prăk Sol ƀôdah tuh prăk đah pơnê dih. Ngă. Ƀing anŭn bằng chứng dua anai yơh. Leh dong ñu hmâo có quyền lợi kơ ñu hmâo, tơ ñu, yua anŭn Yuan pơhiăp Yuan yua, ñu yua đục nước, ñu yua anŭn, béo cò ñu yua. Ta ƀuh anŭn. Snăn ta ƀuh kơ tơlơi msĕ si tơlơi kơ tơlơi Thái Văn Đường. Thái Văn Đường ñu lĕ anŭn, à, bắt đầu từ ngày 13, truh ngày 19 đi, thì nó ôh điều từ UN đi. Anŭn ñu lĕ ñu theo ñu mô tả kơ Thái Văn Đường lĕ Thái Văn Đường ñu lĕ klĕ wĭt. Ƀă anŭn đường mòn, đường mòn, arăng mă ñu. Anai hing, anai hing công bố, ñu lĕ mă lĕ kơ anai ƀă tơlơi hing. Ƀuh. Snăn ñu rŏk ñu bắt cóc Thái Lan, ñu lĕ Thái Văn Đường mò về nhà ñu lĕ. Lĕ čem ta či tơ mô, arăng mă ñu. Snăn mơ̆, à, kơnuk kơna cộng sản ñu dùng bằng mọi cách để ñu pia anŭn, để ñu phần thắng ñu anŭn, plei, plei tư ñu anŭn. À, anŭn, ñu bỏ mọi cách, ñu tìm mọi cách để ñu giành được phần thắng. Giành được phần thắng. Nếu một cách đưa ra là chính chắn, à, sẽ xì lên ta tập ngư, tức là tại Việt Nam mình 99% dân đàn nguy cơ lệ tận dụng ñu, à, sát ñu. À, sẽ xì cách cộng sản ñu lĕ tơ anŭn, à, không có tội, đánh cho có tội, có tội, đánh cho chừa, ê bông. Sẵn ñu cách bro. Một. Anŭn tơƀuh ñu, ñu bi mô xảo quyệt, môn ta cộng sản. Anŭn tơm ta kinh. Thậm chí chắc tơƀuh, à, quốc tế trŭn nao ñu kinh brơi mŭt mă, tơƀuh rõ ràng là tơlơi, à, ñu hoàn toàn ñu pia ñu tơlơi gah tơlơi tập ngư lu lĕ, yua ñu mĭn tăp. Yua anŭn bơni ih lu, kơ anai pih păng, bro, anŭn ta rue, anŭn pih mông leh, hmâo mơnit mông rue lu hloh dơ̆ng hă, hmâo mông kơ yua ih dơ̆ng, bơni păng.